Хыгә-иԥа, ҳаиҿцәажәара хацыркуа раԥхьаӡа еилыскаар сҭахын, абри шәара шәхәыҷра шықәсқәа, аҵарадырра амҩа анылышәхуаз аамҭа азыҳәаны ацхыраара шәызҭаз, агәаҳәара шәызҭаз, убри хәыҷык шәаҳзааҭгылар, шәалацәажәо. Иҭабуп, Фаина. Ну, сара схәыҷра, сқәыԥшра зегьы Лыхны ақыҭаҿы исхызгеит. И са салгеит Лыхнытәи абжьаратәи ашкол, Платон Семион-иԥа ихьӡ зху, арҵаҩ ду, арккаҩ ду ихьӡ зху аҿы. Ну, Лыхнытәи абжьаратәи ашкол аҿы санҭаз ҳара иҳалҭон Анна Владимир-иԥҳа Багаҭелиа. Убри Анна Владимир-иԥҳа Багаҭелиа убас дыҟан, дырҵаҩ дун, дырҵаҩ бзиаӡан. Убригьы Платон Семион-иԥа иҵаҩцәа дреиуан. Лара убас гәык-ԥсыкала иҟаз лакәын. Абри 5-тәи акласс инаркны сара 11-тәи акласс аҟынӡа сылгеит. Ну, сымацарагьы сакәым, ну, ҳара иалгоз уа ҳмаҷуп, 11-ҩык, 13-ҩык. Аиҳаракгьы аурысқәагьы ҳазҭан, егьырҭ амилаҭқәагьы, ну, бжьҩык-ааҩык ҳауп аԥсуааҵәҟьа иалгаз. Аха абри Анна Владимировна Багаҭелиа инаҵшьны лыхьӡ сҳәар шысҭаху убри ауп. Лара дырҵаҩ хаҵан, избан акәзар ларгьы аԥышәа бзиа лоухьан. Иара Платон Семион-иԥа ҳәа иҟаз арккаҩы, Гәлиа ицнагаҩ ҳәа иҟаз иреиуаз ауаҩ ду иакәын, убас иԥсҭазаарагьы арҵаҩра, ааӡара иадиҵеит, уи аамышьҭахьгьы иара деиҭагаҩ дун. Иаҳҳәап, абри Гоголь иҩымҭақәа, «Мёртвые души» ҳәа иҟаз еиҭеигахьан «Иԥсхьоу аԥсқәа» ҳәа. Уи иахьа уажәраанӡагьы иҭымҵӡацт, аха ҳаԥсуа театр аҿы убри иеиҭеигаз алоуп абарҭ ҳаԥсуа корифеицәа, Касланӡиа иоума, агьи, дара акорифеицәа иҟаз, абарҭ ҳартистцәа, Минадора Зыхәба лоума, абарҭ реиԥш иҟоу зааӡаз «Ревизор» раԥхьаӡа ҳаԥсуа театр аҿы иқәдыргылт, аиҭага ҟазҵазгьы Платон Семион-иԥа Шьаҟрыл. Ну, абас иҟаз арҵаҩ ду, аурыс классикатә ҩымҭақәа еиҭазгахьаз, иара занааҭла биологын, аха усҟантәи аамҭазы алитература, усҟан, иахьа Анцәа иџьшьоуп, ароманқәа ҳамоуп, ажәабжьқәа ҳамоуп, агьуп, аха дара убарҭ, ну, рҵага шәҟәқәа реиқәыршәараҿгьы ихы алаирхәон акәым, аԥхьа игылаз рҵаҩцәа рааӡараҿы, рҵага шәҟәқәа реиқәыршәараҿы иҟаиҵаз даараӡа ирацәоуп. Убри аҟнытә Анна Владимировнагьы убри иааӡамҭацәа дреиуан. Ҳара убра ашкол санҭаз, Анна Владимировна-иԥҳа убас еиԥш акружок, аԥсуа литературатә кружок еиҿкааны иҟалҵеит. Убра ҳара ишәҟәыс иааҭыҵуа усҟантәи аамҭазы, уажә иаҳҳәап, исгәалашәоит «Ашкәакәеи аиқәаҵәеи», Шоҭа Ҷкадуа иеиԥш иҟоу ажәа азҟаза дуӡӡа иҩымҭақәа, ҳәарас иаҭахузеи усгьы нас, Иван Папаскьыр иҩымҭақәагьы, Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа «Камаҷыҷ»-гьы, урҭгьы ҳархысуан, аха уи адагьы урҭ аклассикатә ҩымҭақәа раамышьҭахьгьы иара ашәҟәқәа иҭыҵуаз абас ишьҭԥааны иҳауртәгьы аҭагылазаашьа бзиаӡа ыҟан, ҳаргьы гәык-ԥсыкала алитература бзиа ибаны, абас. Нас уа апиесақәагьы нықәҳаргылоз ыҟан, исгәалашәоит иара Платон Семион-иԥа Шьаҟрыл раԥхьаӡа ииҩыз зқьи 12 шықәсазы, раԥхьа аԥсуа апиеса ҳәа џьаргьы ҟамлаӡацкәа, иара 18 шықәсазы Платон Семион-иԥа Очамчыра ақалақь аҿы иқәдыргылт, иара убри знык ибзианы ицеит, 17, 18 шықәсқәа, 18 шықәсазы, да, зқьи ашәи усҟан иқәдыргылт, аха убра убас иҟарҵеит абарҭ аменьшевикцәа. Абни иалахәыз аӡәы, уа аиҿахысрақәа ыҟан, то есть, убри дҭахаратәы ашәақь еиҵаҵаны, убра арыцҳара ду ҟалеит, уи нахыс иаргьы игәаҵ цеит, видимо, уи нахыс уаҳа уи апиеса ықәыргыла. Ну, раԥхьаӡатәи аԥсуа пиеса зҩыз убри дреиуоуп Платон Семион-иԥа. Ус аҭоурых аҿгьы Миха Лакрба, это, «Театральное искусство» ҳәа ишәҟәы иҭижьызгьы уагьы, ну, зегьы дара абри атеатр иалацәажәо зегьы иӡбахә убас ирҳәоит. Абас иҟаз Анна Владимировна иҟалҵон убас еиԥш, еиҿылкаауан. Нас абарҭ автобусқәа рыла абраҟа, иахьӡу, атеатр ахь ҳаалгон. Уажә исгәалашәоит иахьеиԥш, 9-тәи акласс аҿы стәан, «Голый король». Ну, это Шварц. Убри, сымҩашьозар, 1962 шықәсазы убри Лео Касланӡиа дуӡӡа иеиԥш иҟоу ҳартист ду, убра этот, нас, иара убас иҟарҵеит абри «Голый король», уагьы иубоит, ахәыҷқәа амц шырымҳәо, акырахь иивагьежьуа, абни акороль ҳәа иҟоу, уара уаҩԥсытәыҩса ишәымоу шәуп ҳәа абас иҳәеит, уара, урҭ, акороль, иҳәеит, дхьанҭазоуп, иҳәеит, абни ахәыҷы ибжьы убас иҭыганы, уи сара ишиҳәаҵәҟьаз еиԥш, ну, ихәмаруаз уажәшьҭа дысгәалашәом, аха абас еиԥш иҟаз атеатр аҿы ҳааргон, ҳаргон, нас Агәылура шәдыркуан. Абри аԥсуа литература адагьы егьырҭ алитературақәагьы, это, нас аиҭагақәагьы, это, иаҳҳәап, уажәы «Как закалялась сталь», «Аџьыр шӡрыжәхаз» еиԥш, уи Иасон Чочуа иоуп еиҭазгаз, аха абас аурыс литературагьы бзиа иаҳбо, абас еиԥш ҳҟазҵаз, ҳзааӡоз Анна Владимир-иԥҳа Богатыриа, иахьа уажәраанӡагьы, лара лыԥсҭазаара далҵхьеит, лыҷкәын дыҟоуп, абзиара иманы Анцәа дҟаиҵааит, абас, шԥашәасҳәари, абас ҳара алитература агьама ҳлыркит, иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы абас бзиа ишьҭоуп. Аҭагылазаашьа шԥаҟаз усҟантәи шәхәыҷра шықәсқәа рааны, аамҭа хәыҷык ианыуадаҩыз, нас, аибашьра аамышьҭахь? Да. Асовет, нас, ақыҭақәа рҟны, иҭацәқәаз ақыҭақәа рацәоуп аибашьра аамышьҭахь, да, усҟан, да. Еиҭымны иаанхаз рацәоуп. Нас абри шәара аҩнгьы шәрыцхраар акәын, ҳәарада, ус сгәы иаанагоит, абри шәаамҭазы зегьы аҵара иашьҭаргьы, нас иауӡомызт, иалҵӡомызт. Да. Алшара ыҟаӡамызт. Ҟаӡамызт. Шәҭаацәа ишԥахәаԥшуаз шәара абри шәхы ахьахашәҵоз, аамҭа ахьацышәҵоз, нас уи аҵарагьы аамҭа аҭахуп. Да. Уигьы ана даҽа... Да. Ишәԥхьан ишшәҳәаз еиԥш, аусутәгьы иҟаумҵар уа иаанхоит. Иаанхоит, да. Убри ишԥахәаԥшуаз, шәҭаацәа ацхыраара шәырҭозма, мамзаргьы аԥынгылақәа шәымоу ҳәа? Уи шәасҳәоит, избан акәзар ҳҭагылазаашьа, саб дсыздырӡом. Ну, аибашьра иннаҵаз ахәрақәа, егьи, нас далҵны дааит, егьит, аха саб дсыздырӡом, са схәыҷын иара даныԥсуаз. Ну, абарҭ афотографиақәа рылагьы абри иоуп, егьиуп ҳәа ауп дшысыздыруа, аха сани сандуи, саб иаҳәшьа деибаны дыҟан аҩны. Абанҭ сара, нас, убарҭ ҳрааӡеит, афатә ажәтә ус, ну, ашәҵатәгьы ҳагны ҳаҟаӡамызт, то есть афатә ажәтә ҳагӡамызт, аха ашәҵатәы ус, уажәы ахәыҷқәа зегьы шеиларҳәо еиԥш ҳаҟаӡамызт, агьымызт, аха уи, усҟан унадыххылангьы, аԥара умазаргьы, излааухәогьы ыҟаӡам, иахьааухәогьы ыҟаӡамызт. Иахьааухәогьы ыҟаӡамызт, ус аҭагылазаашьагьы ус ибзиаӡамызт, аха ари сан, ишԥарҳәо, аусура лылшоит ҳәа аколхоз аҿы аплан лыдымзи, 62 сотых ахьанықәырҵоз ыҟан, убрагьы ҳлывагылан. Нас зны-зынла, сашьа иԥсҭазаара далҵхьеит, сашьеи сареи, егьи, нас ҳлыманы данцалак, аҽакгьы, аҭаҭын анаҳрашәоз, егьи ҳалшом, ҳанхышәҭ-аахышәҭуан, нас ахәыҷқәа актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, нас ишыҟазаалакгьы 62 сотых зқәу ацхыраара лҭахымзи убас. Нас шәца, ижәымуазар, егьиуазар ҳәа, нас ҳцон, лара лымацара дахгылан, ҳахәыҷқәан, ус умак еилаҳкаауагьы уаҳа уҟаз, аҭагылазаашьа дара ихәарҭаӡамызт, аха ишакәзаалакгьы, иара абри сара, усҟан алашарагьы абаҟаз? Ну, алампақәа аркны икын, абас акәын, аҭаҭын аҿы ҳрыцхраауаз, маҷқәа анҿырхуа, то есть ианҭырго, убарҭ ҳанрыцхраауазгьы, ҳара, ҳәарас иаҭахузеи, уагьы ҳрывагылан, нас ҳаҟан. Аха нас агәылацәагьы, нас хаҵа дахьыҟамыз рбон, егьиуан азы, иҳацхраауазгьы ыҟан, аха ҳаргьы уа иҳалшоз ахәыҷала, ахәыҷқәагьы убра ҳрыцхраауан. Абас аҭагылазаашьа ыҟан, аха сара абри са сҿақәырԥсны ашәҟәы санхәыҷыз аахыс бзиа избон, убри саԥхьон, убри ала, даже исгәалашәоит, ани, Статиа хәыҷқәак аколлектив џьагьаҳа иҭыҵуан Гәдоуҭа араион газеҭ аҿы. Ашәҟәқәа срыԥхьоит, егьиуа, нас усҟантәи сыгәы иахәан иақәшәаз зегьы, ашәҟәқәа сзыԥхьақәаз рҵак хәыҷқәа ааидкылан, егьин аӡбахә ҳәа, егьин урҭ истатиақәоуп сзымҳәаргьы ҟалап, аха усҟантәи амц хәыҷы... Шәара шәзы ус дуун. Ус дуун иҟан, абас, журналистк иҟаиҵаз аҟара ҟасҵазшәа сгәы иабо, сгәырӷьо, статиак ананылак сгәы иахәон, нас статиа хәыҷқәакгьы анысҵон, егьиуан, абанҭ ауаа русура аҭаҭын бзианы еинызгалаз, егьыс, нас урҭ иаҳагьы ҳаҭыр рықәҵатәуп, егьуп ҳаус. Ус егьыҟами, нас, аус зуа ауаҩы, усҟантәи аамҭазы ауаҩы ҳаҭыр ақәын. Уаҩ даҽакала, акалашәа даҽа... Нас ианбашәыӡбеи шәара, абри ашкол шәаналга ашьҭахь ҟоума, мамзаргьы иара абри гәыблра нышәк аҵара ашкол аҟны шәгәы иҭаз, иҭашәкхьазма абри ҳҵара иҵегь иацысҵоит, еиҳау аҵараиурҭақәа рахь сцоит ҳәа? Убрахь шәаара шԥаҟалеи? Ҳәарас иаҭахузеи, сара ԥасагьы, то есть, исҳәарц исҭаху, Екатерина Платон-иԥҳа Шьаҟрыли Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыли урҭ ҳара ҳаизааигәаӡаны ҳанхон. Абри раб Платон Семион-иԥа, са санхәыҷыз аахыс, абни ахәбатәи акласс аҿы сантәаз иара иԥсҭазаара далҵит, убра нас сара, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рахь дыҟан, абри педучилище ҳәа иҟаз аҿы аус иуан. Убра, ишԥасҳәари, нас, данԥсы, март 1959 шықәсазы, убри иԥсраан, убриаҟара, нас, арагьы Аҟәа дыкҿан, нас абри атеатр аҿы днаган дыкҿан, нас, усҟан са схәыҷын, егьин дахьҿаз, егьыс, ну, излаздыруала абри апрофсоиузтә дынацәа рыҩнаҿы дыкҿан, нас сара убриаҟара, абарҭ, усҟан анҭ амашьына дуқәа, абри грузовик ианыргыланы, иара убра инаргаз, иара данԥсыз инаргаз убриаҟара венок џьара аӡәы иҿы убриаҟара инаргахьеит ҳәа сыҟам. Убас ирацәаны убригьы анызбагьы, нас иара уа аԥхынла даннеиуаз са избон, саргьы, нас, ани ахәыҷы усоуп, уи иҿырԥшала ианизҳауа, абри иеиԥш, уи иеиԥш аҟалара даара иуадаҩуп, аха абас абри ашәҟәы даԥхьоит, абри саргьы убригьы... Шәыкәша-мыкәша аҿырԥштә бзиақәа ыҟан. Аҿырԥштә бзиақәа ыҟан. Нас абарҭ рҿырԥшы ауп иахьа ак ҟасҵазаргьы исылҵыршаз ҳәа сыгәы иаанаго. Анаҩсан шәара аҵараиурҭа шәаналга, аусура шәалагеит? Уа аусура салагеит Брыԥштәи абжьаратәи ашкол. Рҵаҩыс. Уа сара аурыс бызшәеи алитературеи, убра ажәбатәи, аиаша шәасҳәап, ажәбатәи, 10-тәи аклассқәа, аабатәи инаркны, убарҭ ирыцны арахь сара уаҳа исмоуӡеит. Са исҭахын ахәбатәи, афбатәи, аха уахь, избан акәзар, ани абызшәаҿы иаҳа ауаҩы анапҟьарҭагьы иоуеит, насгьы иара ауаҩы аинститут инаҭо адагьы иаҳа абри даӡрыжәуеит. даӡрыжәуеит, нас абри аграмотность ҳәа иҟоугьы, чтобы выработать, ани абызшәа ахьыҟоу, ахәбатәи, афбатәи аклассқәа, абыжьбатәи аклассқәа. Ну, уи азы исҭахын, аха аиҳаракгьы уагьы аурыс литературагьы цәгьала бзиа избон. Уа нас убри Брыԥштәи ашкол аҿы аусура саналагагьы, как раз, сымҩашьозар, Есенин изкны, 70 шықәса ихыҵт ҳәа сыҟоуп усҟан. Ну, это где-то 70 шықәсатәи ашықәсқәа рзы Есенин изкны, абри уажәы арагьы иахьа имҩаԥысуеит День поэзии ҳәа, абри апоезиа Есенин еихшәшәо, нас иара иҩымҭақәа абарҭ ашколҷкәынцәа еиҳабыратә классқәа зегьы абас ҿырҳәала ирҵо, ирҳәо, абас еиԥш, ну, абри, это, ибиографиа амацарала акәымкәа, абас еиԥш иҟаз, ну, иахьынӡасылшоз, уагьы ацхыраара сылҭон, нас, ани, Тамара Платон-иԥҳа, абас. Уа директорс дыҟан Ҭарба Михаил Сократ-иԥа ҳәа. Уи даара дхатәра, дуаҩхатәра. Избан акәзар, убри Михаил Сократ-иԥа, этот, иахьӡузеи, Георгий Алексеевич Ӡиӡариа и этот Оҭырба. Да. Убарҭ рыхҩык роуп аԥсуа, убри, аинститут убра Москва иреиҳау аҵараиурҭаҿы раԥхьаӡа еицалгеит. Ну, как-то убри, абри Михаил Сократ-иԥа, Омск аҭоурых аганахьала дрышьҭит Омск арҵаҩратә институт ахь. Убра дахьрышьҭыз, нас, ари, 38-й, 39-й год, егьи дҭаркит убра, избан акәзар, ажәлар раӷацәа ҳәа нас убас иҟаз ашьҭахь. Убри сара, ну, иара арҵаҩцәагьы ирҳәогьы уа исаҳахьан, аха абас, ну, уззааидгылаз, зҵаарас иуҭаз, убри азҵаара ҟаимҵакәа, иара абри аорфографиа аԥҟарақәа рҿоума, егьи рҿоума, ас ауаҩытәыҩса, то есть, даара дхатәран, енциклопедист ҳәа иҟоу аӡәыр изырҳәозар, иззырҳәашаз. Нас шәара Аԥсуа институт ахь аусура шәалагеит, убра раԥхьатәи шәусумҭа, ишәыдырҵаз аус шәгәалашәозар? Абарҭ аомонимқәа ирыдҳәаланы, это 67 шықәсазы, уа дипломтә ҳаҩӡомызт ҳара, дипломтә уажәы ауниверситет аҿоуп иахьырҩуа, акурстә усумҭа. Тамара Платон лҳәеит, даахәыцын лҳәеит. Давай, лҳәеит, Лёсик, лҳәеит, абас иҟаҳҵап, лҳәеит, значит, омонимы, да, в абхазском и русском языке ҳәа, абас иҟаҳҵап, лҳәан, ус егьыҟасҵеит сара. Убри ашықәсан убра Цхинвалгьы анаукатә конференциа студенттә ыҟан, убра сцеит, сықәгылт, атезисқәагьы ркьыԥхьит, егьит, убри инаркны иахьа уажәраанӡагьы аомонимқәа рҭҵаара, уи аомонимқәа рымацара ракәӡам, там лексические и грамматические омонимы ҳәа иҟоуп, уи рҭҵаара даара иуадаҩӡоу усумҭа дууп. Абарҭ уажәшьҭа 50-60 шықәса саҿуп, аха иаҳагьы иҵегьы инарҵауланы иҭысҵаар сҭахуп. Иара абраҟа инаҵшьны иазгәасҭарц исҭаху, академик Виктор Владимир-иԥа Виноградов ҳәа дыҟоуп, нас зегьы дыжәдыруеит. И убри иара абарҭ алексика, алексикографиа, о границах полисемии ҳәа иҟақәоу, егьиқәоу рзы, астатиа дуқәа ҟаиҵахьеит, егьихьеит, убрагьы инаҵшьны иазгәеиҭоит, абри аомоним азҵаара, иҳәеит, бзианы иҭаҳамҵаар, иҳәеит, уи сара уи ажәа захьӡу иахьагьы анаукаҿы иҭҵааӡам, урҭ уажәы иаҳҳәап, иара аҳәоу захьӡугьы. Ну, зны убра как-то ус ҳшеицәажәоз зегьы ус абри аҳәоу 500 инреиҳаны аԥҟарақәа ыҟоуп алингвистикатә дунеиаҿы. Аха иахьагьы аҳәоу захьӡу, нас аҳәоу захьӡу ҳдыруеит ани аучебникқәа рҿы, Бархударов ишәҟәаҿы егьи, нас аурыс бызшәа ҳанахысуаз егьиуаз, нас уи адагьы, егьи, который выражает законченную мысль. А где вот иаҳҳәап, иахьа ашкол ахь уцома, или иахьа аҩныҟа уцома? Ну, уи ус ишәҳәар ҟалоит, нас, это вопросительное, дынагьы, законченность, и до сих пор иахьагьы абас еиԥш. Абри еиԥш иҟоуп, абри ажәа захьӡугьы анаукаҿы макьана ишьақәырӷәӷәаны иҭҵааны иҟаӡам. Ҳәарас иҭахузеи ажәа захьӡу, нас уи определениак ауаа мҩашьарц егьырц иҟоуп, аха ус акәымкәа иахьа убри ианҭаҳҵаалак, иҳәеит, абри амонимқәа захьӡу, иҳәеит, нас иҳәеит, аха Виноградов дуӡӡа уигьы азҵаара ықәиргылтоуп, уигьы абри абас ауп ҳәагьы инацшьнгьы изызгәамҭаӡеит, ҳәарас иаҭахузеи, уигьы сашьҭоуп. Принципк аҳасабала аҭҵаара. Сашьҭоуп. Иара хәшәыркәшаӡом. Иагьыҟасҵеит аԥсуа бызшәа амонимқәа ирызку, нас уа исследованиагьы иҟасҵақәаз, «Лексические и лексико-грамматические омонимы в абхазском языке» ҳәа урыс бызшәалагьы иҟасҵеит, нас уи аамышьҭахьгьы. Ахархәара рымоума иахьа? Урҭ ахархәара рымоуп. Избан акәзар астудентцәа, адәынацәа зегьы иахысуеит. Ну, абас еиԥш абри азҵаара, абри ахынтәаауа, ҳзинҭҵааҩы, ҳбызшәадырҩы ду Тамара Платон-иԥҳа, сызқәылҵаз Шьаҟрыл, абри амҩа сықәланы саауеит, сацәхьымҟа сызцар. Нас уи адагьы иара аԥсуа бызшәа алексика зегьы иааидкылан ус иҟасҵеит ашәҟәгьы, иахьагьы аҷкәынцәагьы рхы иадырхәоит, «Аԥсуа бызшәеи азеиԥш бызшәадырреи рызҵаарақәа» ҳәа ашәҟәгьы иҿы 400 даҟьа инареиҳаны иҟоуп. Убраҟа иҟоуп асинонимқәа, антонимқәа, амонимқәа, и это, фразеологизмқәа, абарҭ зегьы абызшәаҿы иҟоу, убарҭ зегьы исызҵаазар, убра иҟоуп уаҩы ихы иаирхәаша, ҳастудентцәагьы рхы иадырхәоит, иара ҳарҵаҩцәагьы рхы иадырхәоит уи хазы. Адоктортә диссертациа анышәыхьчоз шәара, адоктор ҳәа ахьӡ аншәауаз, убасҟан иарбану материал излашәыхьчаз? Убри «Лексические, лексико-грамматические омонимы абхазского литературного языка» ҳәа, убри алоуп сеиаша иахьысхьчаз, и этот, ну, ауаагьы ара ҳара ҳтәқәа рымацара ракәымкәа, сара кандидаттәи диссертациа ахьысхьчаз Қарҭ ауп, нас Институт языкознания аҿы, уа Ломтатидзе Кетеван Виссарионовна лоуп, лара убра, нас, этот, асовет анапхгара азҭоз, убра 17-ҩык алан. Дара рызегь академикцәан, аха еиқәшаҳаҭны усҟан акандидат. Акандидат диссертациа ҳәа исымаз усҟан иахьӡын «Аполисемиеи амонимиеи аԥсуа бызшәаҿы». А потом иара шәҟәынгьы иҭсыжьит урыс бызшәала. Амни иӡбахә умак аҳәарагьы сҭахым, аха амни, этот, Сорос ифонд ала убра «О границах полисемии и омонимии в абхазском литературном языке», абас еиԥш уигьы шәҟәны, урыс бызшәала абас ҿырԥштәқәакгьы ыҟоуп. Нас «Лексические и лексико-грамматические омонимы абхазского языка», уи адоктор диссертациа и амонимқәа ржәар ацҵаны. Абас. Ирацәоуп шәара шәнапы иҵышәхыз, аиҭагақәагьы ҟашәҵахьеит. Да, урҭгьы ыҟоуп. Ну, убригьы убас ауп ишыҟоу, ишыҟалазгьы шәасҳәап, убарҭ аиҭагақәа, исгәаԥхақәаз. Евгений Шварц ҳәа, «Два брата», «Ҩыџьа аишьцәа». Уи адагьы «Сказка о потерянном времени». Иара афильмқәагьы ыҟоуп. Уи нас ари, уи аманагара лексикологиагьы хәыҷык шәыԥсы шәшьара анышәҭаху, да, арахь хәыҷык, нас абри артист, ԥсшьарҭас ишәымоуп. Да, ԥсшьарҭас исымоуп, избан акәзар, ну, насгьы абри сырҵаҩымзи, агьымзи, жәышықәса дуӡӡа ашкол аҿы аус зуит, егьит, нас усгьы имаҷӡам. Абанҭ сара, ишԥашәасҳәари, ҳахәыҷқәа аамҭа баша идмырҵырц, ирыхәашаз. Уажәы убарҭ, убриоуп баша аамҭа, аха абанҭ ирҵагааӡаны иҟаларц азы. Ну, ааӡара, арҵаҩра абри иадҳәалоуп, нас саргьы сырҵаҩымзи, агьымзи, уи аҟынтә ус акәхап. Убарҭ, нас уи адагьы Сухомлински итәқәа, етика аганахьала иаҳа уаҩы, ахәыҷқәа рзы, игәы иақәшәаша 10 аҟынӡагьы. Ну, абас, нас анҵамҭақәагьы, егьигьы, нас иахьынӡасылшоз ианысҵон, абри ала абас аус зуеит, иахьагьы ушьҭа ҩынҩажәи жәиԥшь шықәса инеидкыланы арҵаҩреи аҭҵаарадырреи абас. Арҵаҩра, нас, ҷыдала аус шәымуазаргьы, иара аанышәмыжьӡеит уҳәар ҳалшоит. Аансмыжьӡеит, да. Уи, нас, этот, иахьӡузеи, ауниверситет аҿы аус зуеит, нас уагьы, егьигьы, нас ҳара уагьы ҳарҵаҩратә, то есть, уагьы ҳусумҭақәа иҟаҳҵо иаауаз зегьы, арҵаҩра, ааӡара, ну, абызшәадырра адагьы абас иҟоуп. Ну, уа ҳәарас иаҭахузеи, нас абас уагьы, то есть, сусура ахә цәгьамкәа иршьеит. Уа Алеко Алексеи-иԥа ҳәа адунеи аҿы иазхарҵахьоу аҵарауаҩ ду дахагылоуп, ус иахьыҟоу, ус уналас-ааласны ус уа иҟаӡам, абас анапхгарагьы бзианы зегь рыла иҟоуп. Иара, нас, шәара арҿиаҩы, ус рҳәоит, аанкылашьа имаӡам арҿиаҩы. Да. Иус, ирҿиаратә ус даҿуп. Да. Сара издыруеит абыржәы шәара аус здыжәуло аматериалқәагьы шыҟоу. Да. Убри изакәу ҳзеиҭашәҳәа, нас... Да. Ҳахәаԥшцәа ирзеиҭашәҳәа, насгьы иабанӡанажәгахьоу? Убри абыржәы ишәҳәаз, ну, сара нас ганкахьала аԥсуа литература, ну, арккаҩ ду Гәлиа инаркны рҩымҭақәа, нас Шьынқәба, Коӷониа, урҭ уажәы реиқәԥхьаӡара салагар, Иван Папаскьыргьы уҳәа убарҭ рҩымҭақәа инаркны, иахьа иаҳа иқәыԥшуп зуҳәо ашәҟәыҩҩы рҩымҭақәа инаркны сызмыԥхьац егьыҟаӡам, убарҭ зегьы ирылсхуа, иҟасҵо убри аҟынтә, сызларыԥхьахьоу ала, уа убас иуԥылоит уи ада, то есть, этот абызшәатә материал. Аха убри сара уи ҩ-қәрак нысҵаргьы уи сахьӡоит ҳәа сыҟаӡам, аха иҟасҵахьоугьы маҷӡам, шәҟәык аҟара ҟасҵахьеит. Абри, этот, иахьӡузеи, «Ажәаҵарқәа аԥсуа бызшәаҿы» ҳәа, макьана ахьӡ сара... Ажәаҵарқәа абарҭ, фразеологизмқәа егьиқәа зегьы, нас, иҟақәоуп, егьиқәоуп, аха иҵегьы, этот, крылатые выражения ҳәа иҟақәоу абарҭ, нас ахархәара маҷӡаны измоу ажәақәа, этот, убарҭқәа рызегьы еидкыланы, убарҭ алитература аҟынтә иалхны, убарҭ рҵакқәа, то есть, урысшәала еиҭаганы, дара аилыркаара рыҭаны, убарҭ сырҿуп. Абри «Ашколи аԥсҭазаареи» аҿы убраанӡа ара саҿуп, 7-8 номер ирнысҵахьеит, нас шьҭа шәҟәык аҟаргьы ҟалоит иара, хазы исызҭыжьыр. Убриоуп, сзахьымӡаргьы, абанҭ аԥсуа шәҟәқәа зегьы иара карандашьла ирыцшьы-ирыцшьы иҟоуп. Уи зхы иазырхәо, иаҳа исзааигәоу, иаҳа иҟазҵаша ҳәа сгәы иаанаго ауаҩы иациҵартә ҳаԥхьаҟа ирысҭаратәгьы убас сыҟоуп. Шәара шәыԥсҭазаара зегьы ззышәкыз аҭҵаарадырра... Да. Аҭҵаарақәа имариам усуп. Да. Аамҭа аҭахуп, ауалафахәгьы умакгьы амаӡам. Да. Зегьы иаҳдыруеит, нас уажәы абизнесмени иареи... Да, да. Еидургылозар, убри шәара знык шәазхәыцхьазма, абри шьҭа исызхоуп, иҭысҵааз, иҟасҵаз иазхоуп, сааҟәыҵны даҽакахьы, иаҳа сыԥсҭазаара еиӷьзыртәуа усурахь сиасып ҳәа шәазхәыцхьазу? Аиаша шәасҳәап уажәы. Абри сара ус еиԥш иҟоу сазымхәыцт, абри сзалагаз, ну, сара сырҵаҩцәа, абри Тамара Платон, лаб иашьа Константин Семион-иԥа, абарҭ реиԥш иҟаз аҵарауаа дуқәа, дара рыԥсҭазаара зқәызҵаз, сара уахгьы-ҽынгьы дара сырзааигәан. Урҭ реиԥш, знаете, уи сара сганахьала разҟыс исԥхьаӡоит. Избан акәзар, убас абарҭ реиԥш иҟаз, Екатерина Платон-иԥҳа леиԥш иҟаз, егьи абарҭ реиԥш иҟаз ауаа дуқәа сахьырзааигәаз, еиҳа даргьы ҷкәынак еиԥш срыԥхьаӡон, ҽнак срымбаргьы убас сгәхьааргон, убас иахьагьы ус сырзыҟоуп, избан акәзар, абанҭ сызқәырҵаз, дара малк, Кала Ҳарҳаԥҳа, џьара жьыхәҭак абалаагара ҳәа акәымкәа, дара рыжәлар рбызшәа иазыркит рыԥсҭазаарагь. Саргьы убри акәхап еиҳаракгьы сара убрахь исыхоз, абни аҿырԥш исырҭаз, исоуз абанҭ рҟынтә, убри сықәныҟәаны иахьагьы, ушьҭа сызхьаҵӡом, иахьагьы сааԥшыргьы ажәак џьара ибзиахо акы збар, то есть, иаҳа интерес зҵо ҳәа иҟоу. Абарҭ абас ала иахьагьы ахархәара асҭоит, иара аилыркаара асҭоит, нас урысшәалагьы еиҭаганы, ну, астудентцәагьы ирысҭоит. Аделеи Абасыгли лыԥҳа Леила Шахбасовна Иоан-иԥҳаи шәареи шәыԥсҭазаара еилашәҵеит. Дшәымоуп аԥа. Аамҭа рацәа зҭаху шәусуреи аҭаацәареи шԥеилашәыгӡо? Ҳәарас иаҭахузеи, аҭаацәеи ани аҵарадырреигьы аилагӡара уадаҩуп, егьуп, аха ус егьа иҟазаргьы, ну, сара аҭаацәара саналоз 34 шықәса схыҵуан, ус схәыҷынгьы саламлаӡеит, сыҷкәын дыҟоуп, аҷкәын дыҟоуп. Уи Санкт-Петербургтәи университет далгеит, иара уа дыҟоуп. Уажәы аус иуеит, дҭаацәароуп, ну, ахәыҷы димоуп, и убри са сыԥсы лоуп, иахагьы ҳаицәажәоит, есқьынагьы, ну, абри аамза анылхыҵуаз ара дааган дысдырбеит, ара ҩымз дыҟан, и убри ауп сара ԥсҭазаарас ушьҭа, сусура аамышьҭахьгьы, иара усгьы убригьы бзиа дызбоит, аха ихцалак иара сусурагьы. Абни лара, ну, иаҳа лара деиӷьасшьозар ҟалап ахәыҷы, аха всё равно сусурагьы бзиа избоит. Шәара шәаԥхьаҟа абри шәыԥсҭазаара зегьы здышәҳәало, издышәҵаз анаука, аԥсуа наука, аҵарауаа, анаука, аԥсуа наука жәбарц шԥашәҭаху, иара аԥсуа ҵарауаагьы рыԥсҭазаара ԥхьаҟа ижәбарц шԥашәҭаху? Ну, абарҭ Лев Толстои иажәақәа рыла ихсыркәшоит. Избан акәзар, уа џьара ак снаҭоит, дагьиуеит ҳәа акәӡамкәа, ауаҩы анаука зҽазызкыз, уи иара хашәала дук иауны, мал дук иауны акгьы дзыҟалаӡом, аха иара дзыԥхьуеи, еиликаауеи, адырреи, адырра еиҳау адунеи аҿы акгьы ыҟаӡам, ауаҩытәыҩса адырра иауеит. Убри аҟынтә нас абри усидчивость ҳәа иҟоу. Толстои дуӡӡа убас иҳәеит: «Гений — это терпение. Гений — это терпение». Иҭабуп идуӡӡаны шәара аҵарадыррахь иаашәырԥшыз азы ачҳара, адырра, ҳмилаҭ наукатә, милаҭ наукатә иалажәгалаз абеиара азыҳәаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Шәымширагь шәыдаҳныҳәалоит ҳтелеканал ахьӡала. Иҭабуп иахьатәи ҳаицәажәараз. Иҭабуп идуӡӡаны.